Lơ na kran nơm kran, đang lĕng thôm na kran. Moh đach kran, kran nơm moh. Mâu geh dah lê kran ôh, geh chăng lah lŏ ma dĭng lŏ. Bŭt dah chăng lah lŏ dĭng lŏ. Lŏ chăng, chăng lah kon. Bui thâo ƀon chăng lah kran dĭng kran. Kran chăng ôh. Kran chăng ôh. Lah. Lah, lah. Kon se ma nai. Mir ba, kan lo. Đeh mbah, kan kơt. Mâu geh ôh, bu ăn ma wa. Bu ăn ma ya. Ăn ma wa. Lah nau ntai. Chah tăng chah ntai mơ, chah tăng khiao. Reo chô klam pang, rang chô klam yin chung chen choi chô un ntai mơ. Ntai tăng chah ma rơ tŭ. Ntai chah khiao ma rơ hum, ntai rơ hum ma keng. Ntai tăng chah ma ôi, nau ntai wang puah ma ching rơ hum. Ri ntai lơ lei, ntai lơ lăt, bơt khăng wang pra, ba rô, kon chô, ntai. Plôn, plôn rang, tang, khuêch, pi năch, ntai, ăp bên nau ntai. Ntai lơ lei a phi pa nhĭm, ntai lơ lei a pơ pa nhĭm, lah pa nhĭm im pa ta lơ, lah pa nhĭm hông rơi pa ta châm, lah pa nhĭm ngăm pa ma ôi, jôi pa ma tao, mbơh pa ma biăp ma piăng, mâu blau cha biăp cha piăng hôi ăn pa hông, hông ăn ta yôk la, mâu blau cha ko cha ao hông ăn ta mi ntai, mâu blau ta keng ta a, ăn tem ôm châm tem ôm ôi tem rơi măng pa yơk lơ ta yơk. Đam tem đang yơk. Pô lah. Ntai lơ lei a phi pa nhĭm. Đại học chăng. Ôi, sao tư hả chị? Lại đại học thì ấy. Các chị vô mà can nước vô mà. Anh chắc ấy. Nhớ là anh cho được. Chưa? Lớp 12. Mà cái này là thôn bon rồi. Đại học mà em thả. Đại học, ôi, sao tư hả chị? Học, tôi là yôm là. Đức có tai này. Đức có tai. Đức ghê tai, đức ghê ôm. Đức ghê tai, ôm. Cha me, may kon chong này, gâp lah gâp mâu ŭch, chong, mâu phải chụp, mơ chụp, băm chăm rồi. Băm chăm kon nhé, kon nô, du dô, vùng nô. Khân lah gâp cha me mbơ̆ ri gâp mâu ŭch, gâp lah, gâp lah ngai, ăn ma ri bu kan gâp mâu ŭch. Chê ta rip ha, gâp mâu ŭch ngăn ôh. Kan ma thu ta ta rip. Thu jê păng, păng bay chap ra ta ta. Gâp mâu geh pa cha. Yo, yo, prăk ăn jê khôm chôm. Khôm chôm. Jê khôm ăn, ăn ngay, prăk ăn jê, ăn ngay.